Chanchin thak lâkkhawm a masana thupite. Henglep Assembly Constituency a pat polling station 23 ah repoll um ding ah constituency a pat Shiv Sena, NPP, Congress leh JDU a ding dingte'n District Election Officer Churachandpur kiang ah dotna bawl uh hi. Manipur Police in a mat uh Congress a ding di Dr. Lamtinthang Haokip chu condition bangma umlo ah thadok dingin organisation chuam chuam in demna a la bawl nung un release bawl a la hi tai. Entute zosia ningtoi kim in chibai ka hun bûk hi. Chanchin a kim zawn a la enkhawm hitiu. Zani hun ah Manipur kitelpina ah phase masa pen hun ah Henglep Assembly Constituency a pat polling station 23 ah repoll bawl ding ah constituency a pat Shiv Sena, NPP, Congress leh JDU a ding dingte'n District Election Officer Churachandpur ah lekha ziak in a pelut uh ahi. Constituency ah hin suspension of operation a um, gamnuai mi pathumte'n BJP a ding dingte support a bawl ui tin Henglep AC ah Shiv Sena a ding di T. Thangzalam Haokip in a gen hi. Tuni Babupara a um Shiv Senate office ah mediate tawh kimukhawmnau ah T.T. Haokip in a gen a, constituency ah hin zani kitelpina phase masa chia a chun SOO a um pathumte'n BJP workerte tawh kigawm in polling station zosia ah za lak ah 70 ahiloleh 80 ding vel hi BJP a vote piak ding ahi, piaklo uleh mat ah um ding la hiu tin voterste gikna a nei ui. BJP candidate panglo in constituency ah hin candidate pali in mun chuam chuam polling station entha kalsuan ahi. Tak ah chun khua palite'n polling station khua khat chiat ah mi 12te'n a vel vel in BJP a vote a la khiu ahi. Zia polling station kigente ah hin nupi upa tak takte vote khe dingin queue inle ding tampi ka mu ui. Amaute a pat chun vote khiakna mark ink le a um puai. Polling stationte ah chun ama polling agent panna in ka mu uh ahi. Khuirentâk ah polling station khat ah Congress chuleh NPP a candidatete'n a va chianau in cadre khenkhat in a hung bulu un, chuleh Khosabung polling station ah nupi upa pang keilo in khangthak voter mi 30 vel in a vel vel in vote a la piu ahi. Polling station nga ka um BSF personnelte'n a tiang inle mawpuakna a bawl pua. Zia bep chu hilo in Lailong polling station ah BJPte polling agent khat in chemcha chawi pum in hung lut in EVM suksiasak in a la um ahi. Zia thu doi umlo tak hi democracy kiti hi umlo gual ahi. Kitelna ah hin free and fair a um puai. Ziak ah chun constituency ah hin polling station 23 ah repoll bawl um ding ah DEO Churachandpur ah Shiv Sena, Congress, NPP leh JDU candidate in lekha ziak in tut a la hi tin Thangzalam in a gen be hi. Polling station ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯜꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯃꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯃꯃꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯤ 12 12ꯁꯤ ꯈꯟꯒꯠꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯦꯛꯄ ꯃꯥꯔꯀꯥꯗ ꯅꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ candidate ꯃꯔꯤꯁꯦ BJP candidate ꯅꯠꯇꯕ candidate ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯦ, Congressꯀꯤ candidateꯅꯦ, NPP candidateꯅꯦ, JDUꯒꯤ candidateꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ area area ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯔꯒ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ responsibility ꯄꯨꯕ ꯖꯒꯥ ꯖꯒꯥꯗ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ diktat ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ. ꯃꯣꯏꯁꯤ lineꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ. ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ presiding officerꯁꯨ convince ꯇꯧꯏ. ꯃꯣꯏꯒꯤ fingerꯗ ꯃꯨꯛ marking ꯂꯩꯇꯦ. State ah President N. Tombi in a gen bena ah chun, BJP candidate in SOO a um, gamnuai mi pathumte kigawm ah a thilbawl uh hi Election Commission of India a lekha thot ding a hetsak ahi. Chuleh zia buaina thu hi Parliament tiang a le puaklut ding ahi. Zani kitelpina hun um kha elected hilo in selected zawk ahi tin N. Tombi in a gen be hi. Vote ꯊꯥꯗꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨ receipt ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯅꯝꯗꯅ vote ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ vote ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ vote ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒ polling stationꯗ vote ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ EVM machine ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯃꯨꯟꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ. Administration ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯁꯤꯀꯣ. ꯐꯣꯡꯅꯒ support ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ group ꯑꯃꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ? ꯑꯇꯩꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? Government ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ candidate ꯈꯛꯇꯗꯨꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ? ꯅꯝꯗꯅ ꯀꯥꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯔꯕ? ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯣꯏꯗꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯑꯒ forcibly ꯀꯥꯅꯅꯕ elected ꯅꯠꯇꯕ selectedꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ? Saitu Assembly Constituency a pat Congress a ding Dr. Lamtinthang Haokip chu Manipur Police in man in a khum chak khêk nung un condition khatcha umlo in a hung thadok tau. Kuki Student Organisation General Headquarter a pat lekha chun ti hin a gen a, dan in a phal keilo Dr. Lamtinthang Haokip hi mat ah khum chak khêk ah a koi ah kikoi hi organisation kipawlkhawmte'n nasa tak in condemn ka bawl ui. Gâlvan mat châk chawi ding ah muanmaw a umte'n New Keithelmanbi polling station ah booth capture bawl in chuleh voter slip lâkpiak ah a um hi ti thu a het het in Dr. Lamtinthang Haokip chu a mun in a va del lut ngal in, ahinla ama chu a mun a tun in BJPte supporterte chuleh gâlguk bawlte'n Congress a ding di chuleh ama workerte chu attack a la bawl uh ahi. Zia mun a deploy kibawl security personnelte'n na tiang in Congress a ding dipa chu meithal in kâp ding ka hiu ti'n a gen hi. Zia zaw chun mêl hetlote'n EVM chu suksiat piak uh ahi. BJP tawsawttute'n New Keithelmanbi Police Stationte kiang ah complaint bawl in Lamtinthang Haokip chu man in Imphal Police Station ah diklo tak a ngaw in detain bawlkhum uh ahi ti'n a gen hi. Ama hi diklo tak a mat ah kikoi zing in a kinthei lam ah thadaw ding ah a phut uh chu tuni zingkâl lam matak cha thadaw in a la um tai. Manipur Police in Dr. Lamtinthang Haokip mat ah um hi nasa tak in condemn ka bawl ui ti'n All Tribal Student Union Manipur in le a tâklang hi. Zani hun a um Manipur State Assembly kitelpina ah Keirao Assembly Constituency ah mun chuam chuam polling station pagiat ah a pat BJPte agent tilo midang agentte lutsak lo uh ahi. Ziak ah chun zia a kigen polling stationte a pat ah repoll bawl ding ahi ti'n Manipur ah CEOte hetsak tai ti'n constituency a pat NPP a ding di Mohammad Nasiruddin in a gen hi. Zani candidatete in mun ah thulakhawmtute kimuna ah Nasiruddin in a gen a, Keirao AC a polling number 6/32, 6/38, 6/36, 6/13, 6/15, 6/14, 6/37 chuleh 6/31 a pat hin BJP agent tilo party dang agent kuama lutsak lo ahi dan le a tâklang hi. Phunal Maring a le polling number 6/32 ah NPPte agent a lutsak lo ziakin ama ngei entha dingin a va chia in, tak ah chun party dang supportertute gari suksiat a hung kipan uh ahi. Constituency ah hin free and fair kiti umlo tawhbang ahi. Zia gual ah mipite kibawl dan hi nidang in a la um kha lo ahi. Zia thu hi ECI in ensui in zia a polling station pagiatte hi repoll ei bawlpiak un, chuleh CEOte kiang in le lekha ziakin hetsakna a kibawl hi tin Nasiruddin in a gen be hi. Khangabok Gram Panchayat ah Zilla Parishad member Kh Rajmohan chu tu tha tarik 5 a um ding second phase na ding ah Manipur Assembly kitelpina tawh kisai ah ama in mun ah meithal kâpkhum in lau thawnsak chu chungchâng ah hin lungawilona etsakna in zani Khangabok khua a pat mun chuam chuam ah a chia tha hi. Khangabok Assembly Constituency a polling station 14, number 35/5, 6, 7, 8, 9, 10, chuleh mun chuam chuam veng sung a um nute bangzat hem in lungawilona etsak in a la kichukhawm uh ahi. Kitelpina tawh kisai ah meithal chawi in lau thawnsak leh mihing hinkhua sukmangthai ding a guat uh hi ka phal pua. Zia a kigawm mite hi a kinthei lam ah hawldaw a mat ah dan tawh kituak in gawtna pe dingin a tâklang uh ahi. Vote khiak hun ding kikhel nung ah vote khiaksak ding ah lutsak kit thu ah Khurai Assembly Constituency a polling 3/38 ah Lainingthou Hanba Community Hall ah political worker chuam chiat pani kikâl ah nasa tak ah kinilbuaina piang in police in tear gas kâp in sukven ahi. Zani zan dâk 6 leh kim tuam vel ah Khurai AC a polling number 3/38 ah Lainingthou Hanba Community Hall ah political party dang a pat candidate vote khiak hun lai tak ah vote khiak hun kichai tau hi ti a party pani kikâl ah kinilbuaina a um ziak ah thiltung ahi. Zia bep chu hilo in EVM chawi thei pua'n lau ti ah kiko pan uh ahi. Police ten zia mun chu veng in, polling personnel ten EVM chawi in a chia lai tak un mipite'n meithal piak in party panite kikâl ah buaina hung piang zâk in, police ten tear gas shell kâp in mipite a la nawzâk thei ham ham uh ahi. Manipur ah Governor La Ganesan chu zani Sagolband AC ah voter vote khia dingin Tamphasana Girls Higher Secondary School ah um AC ah polling station 11/34 mun in a khia hi. Zani zingkâl dâk 7 minute 15 tuam vel ah chun vote a va piak tawh kiton ah Governor La Ganesan in a gen a, democracy kiti hi poimaw tak ahi. Kitelpina ah hin voter ten hoi tak cha kithutuak in, democracy in citizente kiang ah a piak rights chu bukim tak ah supi ting dingin a gen be hi. ꯇꯔꯥꯅꯤꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ State Assemblyꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯉꯁꯤ, ꯃꯤꯈꯜ Appeal to all the people of Manipur, especially the eligible voters, they should exercise their franchise. Because in our country, democracy is prevailing, and the sign of democracy is the election. And all these officers, election officers, and thousands and thousands of people, they are trying their best to see that every eligible voter is registered. And all arrangements have been made. Especially this particular booth is a special booth compared to other booth. Our election officers, they have made very good arrangements. If you can come here, I have no objection. Chuleh kitelpina tawh kisai ah hin media ten thu a dotnau ah chun Governor La Ganesan in a gen ah, kitelpina hun ah thildoi umlo taktak hung piang sekte hi nasa tak ah khualchilna um ding ahi. Zia gual thil hi vangsiat um tak ahi, zia gual thil a tun kit lona dingin i vek un pangkhawm hitiu in tin Governor La Ganesan in a gen be hi. ꯇꯔꯥꯅꯤꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ State Assemblyꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯉꯁꯤ, ꯃꯤꯈꯜꯒꯤ vote ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯗꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ TG Higher Secondary Schoolꯗꯅꯤ꯫ TG Higher Secondary ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕ model polling station ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯄꯤꯗꯨꯅ voterꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ vote ꯊꯥꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ECIꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ Chief Electoral Officer ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ School ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ACꯒꯤ polling station number 11/34 ꯑꯃꯁꯨꯡ 33ꯒꯤ vote ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯡ 7:15 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ Governor La Ganesan ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ vote ꯊꯥꯗꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ voters ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ vote ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯠꯊꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ECIꯅ ꯑꯅꯧꯕ guideline ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ model polling stationꯁꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯨ voterꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, vote ꯊꯥꯗꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ Festival of Democracyꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ model polling stationꯁꯤꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ attractive ꯑꯣꯏꯕ feature ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ TG Higher Secondary School ꯑꯁꯤꯗ model polling station ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯤꯖꯪ ꯈꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝ feature ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯝꯗꯕ, ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯐꯕ, ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕ, ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯁꯨ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ Not based on my needs, but based on everyone's needs. ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯅꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ, I vote for the right person ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯆꯍꯤ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ, ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ arrangement ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ Video journalist ꯂꯥꯏꯀꯥꯟꯇꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯖꯣꯁ ꯕꯥꯁꯁꯄꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ, TG Higher Secondary School꯫ Yaiskul Assembly Constituency ah pat Janata Dal United ah ding dit leh tuchung kitelpina ah popular candidate mama Th Brinda le polling number 14/4 Moirangkhom ah um Shyam Sakhi Girls High School mun ah zani zingkal lam dâk 7 leh kim tuam vel in vote a la khia ahi. Vote piak zaw in Th Brinda in media te kiang ah a gen a, i gam u hi a ngen a taisan theilo ahi ziakin tuchung kitelpina a hin dingin vote ka piak masatna pen ahi. Hun dang hun ah candidate te kha taksan ding kuama a umlo ziakin a la pelo u ahi. Khonung ah naupangte chuleh state ah hi vangsiat um hung hi thei ahi dan Yaiskul ten gelkhawm hun ahi. A la chia ta kum nga sung ah hin drug ah kivei chuleh sum nêk guk corruption hi Congress in kum 15 a la vaihawm ah kipat khan nasa di hi tin Brinda in a gen be hi. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕ voteꯁꯦ ꯑꯩ vote ꯊꯥꯗꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ voteꯁꯤ ꯊꯥꯗꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ꯫ Wangkhei Assembly Constituency ding ah North AOC ah RK Sanatombi Vidyalaya Primary School ah polling station 15/13 Kabo Leikai Nungbuk C ah proxy vote a khia ui ti a het ziak un buaina a la piang ahi. Polling station ah hin repoll ei bawlpiak un tin JDU a ding dit Th Arun Kumar in CEO Manipur ah petition a la pia ahi. Zia thu hi zani dâk khat tuam vêl ah thil tung ahi. Proxy vote a kikhia ahi ti a het het un candidate Th Arun Kumar workerte chu a mun a chia in va en tha ahi. Proxy vote a kikhia hi a gawm ah voter 457 um polling station ah chun vote 300 sâng ah tam zaw khiak ziak ah zia gual thil hi tung ahi. Buaina a pian ziakin vote khiak le chawmkhat chawlsak in a la um ahi. Chawmkhat zaw in dâk 2 leh kim ding vêl a pat in vote khiak pat kit a la hi ahi. Zia hi tawh kisai ah Wangkhei AC ah JDU a ding dit Th Arun Kumar in a gen a, polling station ah um BLO chuleh polling agentte kithua in voter diktakte khiaksak lo in proxy vote a la khiaksak uh ahi. Zia thil tung hi vangsiat um tak ahi. Polling station ah hin repoll bawl dingin CEO ah petition khat ka pia ahi tin a gen be hi. Agencyꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯗꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ workerꯁꯤꯡꯗ informationꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ informationꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ workerꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒ BLOꯁꯤꯒ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ proxyꯗ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ, BLOꯗꯁꯨ, BLO ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, free and fair election ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯏꯅ freeꯗꯪ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯦ, fairꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗ ꯁꯨꯝ argument ꯇꯧꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ proxyꯗ almost ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ proxy ꯃꯤ 300 ꯂꯧꯈꯤ, 300ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ votingꯁꯦ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯁꯨ proxy ꯉꯥꯛꯇ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ repoll ꯇꯧꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ repollꯒꯤ application Phase masa pen ding a zani hun a 12 vei channa Manipur state kitelpina Heingang AC a polling khenkhat a BJP te worker in Congress te agent chu chutsak lo uh ahi tin INC a ding di P Sarat Chandra in media mangcha a la taklat u chu mumal umlo ahi tin BJP a ding di N Biren election agent Salam Rajen in sukthengna a nei hi. Zia hi toh kisai a hin Salam Rajen in a genna a chun INC a ding di pan a la gen kha, adik tak a chu amau polling agent ding di mi a um lo zia ku hi na. Heingang AC polling 2/1, 2/2 chuleh 2/11 polling station a INC a ding di pa ngei hung in amau a ding agent chutsak po tin presiding officer te hitsak ahi. Chuleh hun sotpi vote khe theilo a a cholsak uh hi chuleh voters te sukgenthei hi vangsiat umtak thil hungtung ahi tin a gen be hi. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ polling stationꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ polling agent ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ INCꯒꯤ polling agent ꯐꯝꯕꯒ ꯐꯝꯗꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ BJPꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ polling station ꯈꯔꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 2/1, 2/2, 2/11ꯅꯆꯤꯡꯕ polling station ꯈꯔꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁꯔꯠ ꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ agent ꯐꯝꯍꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ presiding officerꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ vote ꯊꯥꯗꯕ ꯂꯦꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ harassment ꯄꯤꯔꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯒꯅꯇꯟꯇ꯭ꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ vote ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ BJP ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯗꯦ, ꯑꯊꯤꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁꯔꯠ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ March tarik 5 a second phase um ding Manipur ah kitelpina tawh kisai ah Wangkhem Assembly Constituency ah pat BJP a ding di Y Nabachandra home polling ahi ti a kigen, Kiyam Siphai vêl ah midang ding diten vote hawlna chung ah khâkpiak ahi ti a Nabachandra Election Management Committee in media mangcha a gen uh hi mumal umlo ahi tin Wangkhem Block Congress Committee in a gen hi. Zani Wangkhem Block Congress Committee office mun ah Committee General Secretary CH Biru in a gen a, BJP te worker in Haokha chuleh Kiyam Siphai mun ah a bik ah Congress ah ding di K Meghachandra ten vote a hawlnau ah gikna nei in phalpiak lo ahi. Congress party workers sung ah BJP in hunam ah vote khe theilo ding leh hawl theilo ding ti a gikna nasep chi tha zing a la hi. Zia zosia hi K Meghachandra in home polling hina mun Moirang Palu a pat Heitroipokpi chan ding vêl ah party dang a pat ding diten vote hawl chuleh meeting phallo ding ahi thu hi Congress a pat khâk a um nai puai. Wangkhem AC bep hilo in Assembly Constituency 60 sung ah pat hin BJP in democracy suksiatsak uh hi mipite'n a he zo tin Biru in a gen hi. Democracy ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ, ꯋꯥꯡꯈꯦꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ 60ꯁꯤꯗ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯡꯈꯦꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ K ꯃꯦꯘꯆꯟꯗ꯭ꯔ, INCꯒꯤ ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ, ꯋꯥꯡꯈꯦꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯗꯤꯕ꯭ꯂꯞꯃꯦꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕ, ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯇꯨꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯈꯦꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ Y ꯅꯕꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯍꯣꯝ ꯄꯣꯂꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ INCꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ A vêl a thupite. Henglep Assembly Constituency a pat polling station 23 ah repoll um ding ah constituency a pat Shiv Sena, NPP, Congress leh JDU a ding diten District Election Officer Churachandpur kiang ah dotna bawl uh hi. Manipur Police in a mat uh Congress ah ding di Doctor Lamtinthang Haokip chu condition bangma umlo ah thadok dingin organisation chuam chuam a pat in ngetna a bawl ui. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei news chan chu hitai, entute zosia la bawn un mangpha.